«Лулчеберет выж: ӟуч — удмурт» нимо онлайн-вожвылъяськонэз шаерамы радъяны басьтӥськиз Италиысь улосчимы, кылосбурчи Лариса Широбокова. Солы мылокыдо юрттӥськыны кизэс сётӥзы Лариса Буранова, Татьяна Ишматова, Алексей Загребин. Вожвылъяськон школьникъёс но студентъёс куспын мынэ. Та вожвылъяськонлэн нырысетӥ сезоназ 15 билингва пыриськиз. Соос тодмо ӟуч нылпи писательёслэсь веросъёссэс удмурт кылэ берыктӥзы. Кык толэзь ӵоже нылпиос, яке, шуом ини, егитъёс ужазы текстъёс бордын: лыдӟизы, эскеризы, утчаськизы, берыктӥзы. Егитъёс ужъёссэс «Папмамбук» сайтэ интыязы, соосты рос-прос эскериз шаерамы юри кылдытэм жюри. Ньыль мурт пӧлысь одӥгез — гожъяськись Елена Миннигараева. Малпасько, озьы ик жюри вал профессиональный, тем более Вера Григорьевна со профессиональный кылысь кылэ берыктонъя адями. Вот ваньмыз вал пыр-поч радъямын, чакламын. 47 ужъёсты эскерим, шуэ Елена. Ваньмы огкылысь кариським. Нылпиослэсь ыстэм ужъёсазы берыктон катъёсты кутэмзэс ум чаклалэ. Шедьтэмын диалектной кылъёс, асьсэ пал кылъёс. И мон уг быгатӥськы шуыны: тань таиз текст урод, таиз текст ӟеч. Малы ке шуоно, тань та пинал, школаын дышетскись пинал, соос удмурт кылэз тань тазьы тодо, соослэн тани со текстсы, о ведь. А мукет пинал, оло со университетын дышетске, яке со мукет ёросысь-а, кытысь-а, а соос тазьы верасько. Берыктон понна секытлыкъя куинь уровенья текстъёс ӵектэмын вал. Котькуд пыриськись ас мылкыдызъя бырйыны быгатӥз. Евгения Гусоргина сизьым текстъёсты берыктӥз, но тужгес усто берыктӥсь луиз. Нылаш УдГУ-ез йылпумъяса али Питерын ужа. Берыктон уж со понна хобби вылэм, школаысен соин тунсыкъяське. Тунсыко конкурсэ пыриськон мугез. Пандемия сэрен кылдэм югдур Питерын улонзэ туж мӧзмыт кариз. Сое сиялтон понна яратон ужаз выйиз. Мыным туж кельшиз та конкурслэн нимыз «Лулчеберет выж». Та нимъя тоже можно фантазировать карыны. Со выж, кудӥз ке тонэ, шуом, ӟуч культураысь поттэ удмурт культурае, например, мон понна со сыӵе вал. Со выж, кудӥз ке эмоционально сыӵе выгоревший дуннеысь поттэ монэ сыӵе позитивной удмурт культурае, позитивной удмурт дуннее. Вань берыктэм текстъёс интернет-журналын интыямын. Соосты котькин лыдӟыны, ужаз кутыны быгатэ. Ӝоген соос печатласькозы «Удмурт дунне» газетын но. Но вожвылъяськон лыдӟыны материал гинэ ӧз сёты, со валан сётэ: берыктон ужен вырыны мылкыд карисьёс вань, соос будо. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».